Шэбэш, юугээ баряад ябанаш? Мэдээжэ, сервис дэлгүүрһээ гоёхон обои худалдажа абааб. Үбэл тээшэ щитовуухаяа досоохинь дулаан болгохо, суглараа гүш? Дулаан болгохо бэшэ, харин ханаяа хатуу, бүдүүн болгохо хэрэгтэй. Дээрэ дээрэһээнь табан дахин няагаагүй һаа, щитовуухамнай ниидэнгүй болошохо. Ой, ёлки. Шамайгаа наадалбаб, бишни квартиратай болобоб. Өөрөө няаха гүш? Өөрөө няахада хүндэшэг байха. Бригада дуудахаб. Бишни бү мартаарай. Обои гээшэш шухала. Дээсэн, пузырь. Хаража байха хэрэгтэй, бригадашни пузырьтай ерээгүй бэлэй гэжэ. Хари, хари. Лабутен үмдөөд, шимни гоёхон болохо һанаба гүш даа. Минии һанахаар, ходо тапочка үмдөөд, шар-шар гэжэ ябадаг һэмнэйш. Энэш одоол-одоол технический прогресс. Юу? Подъезд соо лампочканууд абяанай бии болошохо агадаг. Минии тапочкаар ябахада ямаршье абяан гарадаггүй. Свет агадаггүй. Духаараа хана мүргэхэдэмни свет агашадаг. Тиихэдэнь түргэнөөр хоёрдохи дабхарта гүйдэгби. Харин мүнөө үдэһөө иимэ гоё лабутенаар алха хэхэтэй хамта свет нэгэдэхи дабхарһаа гурбадахи дабхар хүрэтэр агашадаг. Би шамда үшөө үлүү дуугархамни. Ши энэ каблучищетэйгээ лестницэдэхи нэгэдэхи дабхарһаа ханхинажа унахадаш, датчикууд бүхы кварталай свет агашаха. Шимни шарха гээшэ гүш даа. Зай. Ши намда бү гомдоорой. Намда ошоё. Би шамайе амтатайхан сайгаар хүндэлхэб. Ошоё, ошоё. Ошоё.